اجلی نت پو میدوت پچین لقمان فلاطون بیانس تونگ پو ایس مہ نکھا۔ السلام علیکم۔ شیزدے چنی ستروق رگو نمنت یقپو نہ سیاچن ٹائمز چینلی کھہ نہ پروگرام سودے چن بلتستان جو بیاس کھورے غلام عباس سودے ینگ رین چِک تھونسید۔ ستروق رگو نمنت یقپا نہ۔ چوقپا ساسو، رگوسپو، کھوسپو، رگو نمنت پو اِن۔ دیرِنگ خپیری ژھیر پو سہ ن٘تی دونمی تُوسِنگ نت لہ سمن بے جوخ کُنی سیرِنگ یود۔ ژھرمونگ کھہ نہ کوسپِن۔ دونمی یونان پونگ سی سُوی کھہ نت چی فوق نہ دے نتپو کھیرے چھوغو لمدُوس چِگی کھہ یقپِن سُوک۔ اونگ کھن گو کھن کُنی تریا، چی سونگ؟ ن٘ی ہلتوئینگ ژھید جو، مِک لہ ژھید۔ چِگی زیربا ننی ن٘ئی چِک لہ ہلتوئینگ ژھا نہ نقپو شوتو سمن سونگس۔ فلانی مِک لہ ژھا نہ غبول سنہ تھقسے نہ می ہا کلبا نہ دودس۔ دے نتپو سہ یو بیا نہ دودس۔ ہلتا دوسے ن٘تی برِنگ یونانی سمن ن٘ونے یودپو دو اِن۔ ملسہ ایاب ایاب لہ تھونگفِن ڇھق بجِکپا نہ دوسے ن٘دان٘ی بی پی تھلسید زیرید۔ گوپا دو لہ ختر بی اِنپا۔ ختر بو فلقپی ڇھق ہرژو لہ مے ختر تنگمِن۔ ڇھغی تھِک چی فیونگس، اے جق لہ ختر کھہ فے اِنپا۔ دو لہ مے ختر مہ تنگمِن۔ دے ختر فی سمکھو لہ سین ٹھق تیانگمِنپا۔ ڇھق بجِکفو لہ روا سہ کلبِنپا۔ دُونو یا سنِنگ کھو بی کھہ لو نیسپا خسُومپا خلنگبُوی رو بی کھہ سنِنگ کھی بخسپو کھہ خورِنگ تھینے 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 نہ سمرا چدپِن، دے کھہ نہ گو بلقپی کھسری ڈری کھہ تراسے نہ رو بی کھہ تھینے نقپو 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 ڇھغی چھنڈیس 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 فیون٘یدپا۔ اے جق لہ دو لہ روبدس بیا۔ نتپو یو بی کھہ دودیدپا۔ ن٘لس سمکھے اِن، ن٘دان٘ی دو لہ ڇھق شور بیُونگما زیرید۔ دو لہ میسکور تنگمِنپا، رمپو سترقسے فنگمِن زیرے۔ چھمبہ سونگ نہ، کھوخفے رگو لہ ڈراخمو تھینمے سونگ نہ، ہرژا بلے زیربے، چھا بلے، ہلمانی فڑِنگی بلے، گلابی کھبوی، سکور مندوق چی، شنگ نر چی، یا بسر سنگ چی سکولے تھون٘یدپا۔ رگو لہ خمول سہ تن٘یدپا۔ خمول تنگمو دُونو رگو ژھو چھُوی کھہ ڇھوا۔ دے کھہ نہ تھوختری قار بار چی چھرے برے ین ین چی تنگسے نہ رگو خمولے چھو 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 گوے اِنپا۔ دے کھہ نہ خمول چھق گو مہ چُکپا، کُلے کُلے رگو رٹ چُکپِنپا۔ دودیدپا۔ کھشور چی یا سنوم فوق چی سونگ نہ دو لہ رُوسکول تنگمی اِنپا۔ رُوسکول خلنگ بانگ بزوے غدُوم فیشاغی رُوسپا دونگ لینے یقپِنپا۔ دو سکولے نتپو لہ تھُونگما مِنمِنپا۔ یا چھُو مہ فوقفی سنجق سکولے نہ دوبی چھُو تھُونگما مِنمِنپا۔ دو وسی کھشور زیربونگ سنوم فوق دونگ دود چُکپِنپا۔ کھہ کھوری کنڈری پتکن بیون٘ید، یعنی سمکھے بُور بر چی کھبژے ژوخچی، دو لہ چھہ خونو ژیژے خونو سکوے اِنپا۔ مِکفُور بُود نہ دو لہ ڈمبُو ژھو بیاسے نہ ترُودپِنپا دے مِکفُور پو لہ۔ ہلتیا شور سونگفو لہ ہلتیا لہ کھور بی اِنپا۔ یا بیجوخ منگفو دوسے سہ یودپِن، دودین سہ یودپِن۔ سنِنگ کھہ اونگسید نہ، سوقزگو لوقسید نہ، نتپو ہلتوپیڑی ہا تھر کیانگسے دُوکپِن، کھوے سنِنگ کھہ فشدپِن۔ کھوے جِنگ گاڑی کھہ نہ سنِنگ کھی بخسپو کبژے تھوا ژوخپو تھوین، تھولین، تھینین کھیونگمِن، ہلتیا تھنگ ہر تھونمنگ لجق لجق تھینمِن۔ کواق کواغی سکت پو کھوانگ بیونگمِن۔ یونگ دوسے سہ بین دودین یودپِن۔ سوقزگو یا ہرژِنگ کھُر لوقفو لہ برژھید سہ کلبِنپا۔ میلون٘ی یا اوق پِنگ نُو تھنگ چُو سکوے اِن، دو لہ رواغی رال سپیربِن۔ سکمفا سکمفا سوقزگو کھُوری مل لہ اونگمِن تھینمہ اونگسے نہ۔ شوق ٹھم سہ کلبی اِن۔ ن٘تی دی سمنی بیجوخ پوے شوقبُو بوقبُو تا منگسے مید، اونگفا مید۔ چِک چِک پوئِنگ نہ لوبژین تھون٘ین دیرِنگ دی تُوسِنگ نُو تھونفِن۔ ند منگفو لہ ن٘تی یا کولبی سمن کُن چنگ مہ فوقس نہ شوقبا ہلتے اِنپا۔ ملونگ زیریدپا، یلے یا پری شوقپا فوقسید، می کھے سونگفا ژوخچی یود، ریکھن چی یا کنے سونگسید۔ ندپو لہ دینے بزوے کھہ دعا درود چی عمل چی بیا۔ یا تبیس ببیس چی مِنما، تھُونگما مِنما سترقپا۔ مِکسر سُو لہ اونگس نہ دو بے سپے کھہ ژمے کلبا۔ سپے سکِل لہ ہلتِک ہلتِک پیکھہ ن٘تی لقپی تھے چُھوی گن٘ی ملسی کھہ رُوسپا ستران٘و دُوکپن نہ دیکھہ۔ دیکھہ سترِن چی اونگما نہ مِکسر اونگمی اِن زیرید۔ دو بیکھہ مُوٹھُو نہ درا ژمے تُھوکسے نہ کلبا نہ دے سترِن پے گو کھاخور پو ژھِکس، سترِن پو شِس، ندپو دودس۔ لوسکور خسُوم جی تھونے من دنگمون٘ی سی ن٘تی درُومبی مِندوق کُن، سون کُن، بلوق ہرژوا، تیالو زیرے، مخُوتِنگ زیرے یا بلقژونگ زیرے، تُمبُرُوک، گلابی کھبُو، شِنگ ن٘ر، رُولٹہ لہ تھونچد، کھُوڑُوخ کُنِنگ تنگسے نہ بزودی تھوقسم بر کُن لہ فیا لہ تنگسے یقپِنپا۔ دی سمن بیا بزونگ سقراط، بقراط، افلاطون، لقمان حکیمی تُوسِنگ نہ تھون٘ین کولین دِرِنگ دیکھہ تھونفِن۔ بلتستانی جُوکپی چو رگیلفو احمد شاہ۔ پھیرولی یُول کُنِنگ نہ تھونفی سمن، مثلاً سُوا زیرے، ہُودیہ زیرے، ٹیکہ زیربونگ دون٘ی شک بے اِنسُوک۔ چی چھدکھا دیونگ نُو چی سکِمسے یود؟ دے وخسِنگ نُو می منگفو سی کھودان٘ی کھودانگ لہ سمن بے اِنسُوک۔ ن٘انگ لہ اِتُو یود 1970 تھونے من۔ نسو سونگفی اپو اپیون٘ی سی سوسو لہ سوسو سی سمن بیا۔ مثلاً کھوقفے سونگ نہ چھمبے، زانگجُور چی، ہلتوجُور چی، زنفوق چی سونگ نہ کھشور چی، دینے دینے گوے سونگ نہ کھودانگ لہ کوسے ہرتخفا یودپی سمن چی بیا۔ یا لمدرُول پہ چی سی، یا ندپی خاوار لہ اونگکھن، اونگکھن کُنی سی کھودانگ لہ ہرتخفا یودپی سمن چی زیربا، یو بیکھہ منگفو دو زیربا۔ یعنی چھون چن ربیا فیا شیسکھن یا چھوغولے چھوغولے ننگ کُن لہ میدپا۔ عام شربہ لہ 1970-80 تھونے من دی فلومہ چِک سمن کُن ن٘وزِن سہ میدپا، یُولِنگ دوسے ژوخپو سمنپا حکیم سہ میدپا۔ دوپا دُونو ندپو لیگی ہلچو سونگ نہ جُوکپی سمن پو جوشندہ اِنسُوک۔ خدا سترُونگ کھن کھو لہ دِرِنگ نہ جوشندہ مِنما ریاقسید لو زیربِنپا۔ دوسے کھہ نمسُول ژھِکپے ربِدپے اونگمی ستب ربِد چھق سونگ نارے نہ جوشندہ تھُونگما مِنید۔ ابراہیم لنکن مسلمان، امریکی 16 ریسی صدر، لو نِ٘یبگیا نہ فیدسے دُونی کڑا اِن۔ کھوے اتی سو لہ ژھا نہ سو بیکھہ ردوا تیانگسے چقفِنسُوک۔ سو بے چخسے سیریے یقسے دو بے ردوا تیانگسے نہ چقسے فنگما۔ اتو شرگو سے یودپِنسُوک۔ خیر، خپیرو کھُوٹ زیربے میدپا۔ دوسے تُوس نمزہ سی یا امریکہ دون٘ی سی انسانی فری سمن چو فیُونگسید۔ 2019-20 نُو کورونا زیربی ندپو سی دنیا لہ ژامژے دروقمہ سب گو چُوکس۔ دوسے جوا بیس امریکہ انسان فچوا شیسپا مید زیربو ژا اِن، انسانی سنِنگ خلوا چھِنما لیفہ تا چی سمن بیا مے؟ اون٘ا کورونا زیربی دے ندپے یا سترِن پو نہ رگولبا مہ ینما یا ندپے کھہ امریکی می شِسپا ژوخپو دنیائِنگ ینگ گار مہ شِسپِن۔ لو غا تُروک دُونی کڑے اِن دے، دیژے تھقرِنگ کڑے مین۔ دوسے یا تُوسِنگ نُو سمن کُنِنگ نُو ن٘تی یا ہرژورم کُن، مِندوغی سون کُن، یا سن٘و ہرژُون٘ی رمپونگ ہرکِمسے فچوسے یودپِن۔ تا جوفُولی اصل یقسو جوا بید۔ ن٘تی یُولی، ن٘تی تھوغی میوہ زاچس زے سن٘یوخ بیوس۔ کڑا چِک دو سونگ۔ نِ٘یسی کھہ ن٘تی اتا پونگ بے دے نرفونگ مہ فونگ۔ لیگی ژھسا سونگسے مید نہ گاڑی باڑی زیربونگ نُو مہ کھور۔ دُرُول بی سن٘یوخ بیوس۔ لم رِنگ نہ ژھے رِنگس۔ بازاری ژوسپی چِگنگ منگسے مہ زو۔ زا تھیب لہ نہ تھیب زیری یود۔ تا خدا مہ بیاسشِک، می بدے ستب چی سونگ نہ سمنپا حکیم کُن لہ ہلتون زیر، ند خسنگسے مہ یوق۔ ند فوق دیا دو چھوسِنگ میدپی لس چی بیاسپا ژوخچی خسنگسے یقچسے چی اِن۔ می رگوسپی ہلتونگ ژھِک کھوق ہرکُون دونگ شین تھنگ رِنگ دُوک، ند بلانگفِن۔ وسوسہ رنگ مہ بیوس، ند بلانگفِن۔ انشاءاللہ یری ستروق رگو نم نت کھٹپِن دی چیز کُن خسمبِنگ یق نہ۔ ندی فلوسنہ نہ سمن بے لفظو عیاب عیاب یود، مہ منگمو یود۔ ن٘ا سی مہ یا ند چی نِ٘یس خسُوم نہ دو بی سمن بے جوخ پو ژا جوا بیاسپی اِن۔ دوسے جوا بیاس امریکی کورونِنگ شِسپی سمنگ پو۔ انسانی ژھے جق ہرژِس پو گنگس۔ بوا جوہری کلامِنگ زیرے یود۔ اجلی ند پو مہ دودپا چینے لقمان نہ فلاطون بگیا ستونگ پوے سمنی کھہ۔ بوا شجاعی کلامِنگ یود۔ لدنفو چِکتُو لہ مِہ کُھوکفی ند چی نِ٘یس یود لیگی ٹق۔ اِن دے ند پو لے شجاع رگسپو نہ شو لہ سمن چی مید۔ یا دِرِن٘ی خپیری ژھیر پو سہ ییکھہ یقس۔ یری سی ینگ خپیری ژھیر چی کھُورے اونگ کھن، دے من پو یس جُو خدائی فقرِنگ۔